Садавлиибсина, кукбиркьути ихти адамтала се шикьла лихтиибли, хӀятта иларна гъайбикӀус кабиргусу, динна уцбе. Хъалбиргъуцан, цад пример бурсини шалахъти сагӀяндаг сакадихъулали, динна уцбе. Амма шукьая бучӀур хуласни дявил гӀямруличивсни мургле, вявчӀерси бикӀуле, жигьил балтас примерда чебигахъуле, ити вявси бикӀухъале, как будто иш шиццили адамли ахӀеркабирхъуси унсабида имцӀабалтала динте. Ну хилитталухъун лер ахӀе, иттаци бурсахӀе, итти адамтаци сах адамтала уркӀи сел абихъахъес гьисталти адам теркабирхъули, хъулир бегӀни дурсахӀе. Дуччур кавжил адирхъули хъутили, дуччевли хӀушавхъун даили, чедра гьарта хӀуши пикрали секӀал баркьули бурсахӀе, илхъалинра кьабулхӀебиркусири. Амма кук баркьес валуцутили лярбултас ит бясурсира, цараунсира сабабли секӀал гьанбиркусири. Динна уцбе, хӀушаб гӀябал хъумси секӀал бакӀибхъале, хӀушаб се сабаибли гьанбичибси секӀал бакӀибхъале, ит секӀал хьаркибе гъайбагарбирхъалне, итди секӀал лебли саби адамтала уркӀа дахъил мецра питна дирхъуле. ХӀуша шицциб хатӀ итунсни секӀал, я царусни вагӀерсни секӀал дихулхъале, итди дерчлабихъуб царусни секӀал, ит хъалил адамли дархла кадухъини ит секӀал бясурбихъес. Илис бикӀу Аллагьлизад урухкӀаибли, динна уцбе. Сунела гьанбикрив, дерчис бикалис бучӀахъуле. Цара шитиртани иркьизи кайли шитиртани иркьахъуле, гьар гьанбикаллис гьанбикити таравихӀла кукли даркьес гӀебикалли гӀяиркьахъуле, иланси дин гӀебирхъу, динна уцбе. Аллагьлизи урухкӀули бикӀуй мягӀни саби икӀур ГӀяли асхӀяб разияллагьу гӀянгьу, хӀушачил бахахъурли дин царунсралра тӀинтӀбаркьни. Ихиз викӀу Аллагьлизад урухкӀаибли. Аллагьлизад урухкӀаибли саби нуха гьар ружбарли заввалси викӀули. Ихиз Абу Бакр асхӀябли мягӀни баркьибсири, Аллагьлизи урухкӀусири хӀукӀули тадин, сунела ца гъвармал бицӀибси хьуннилтан кьицӀукай чегьавхъи се умухулиркьалли, из дунъялив Аллагь хӀясиваркьеси секӀал гӀебаркьи дакӀуаибли иланни урухкӀулихъни. ХӀялалси сабали далис бурсай, хӀялалси сабали далис биркьай, Аллагь хӀясигӀяркьлу дали далис секӀал левлил пикрикӀни. Ихсала, динна уцбе, Аллагьлизи урухкӀай бикӀуси секӀал. Кайжибли каррухъули рурччулетив мурт уркӀухъунали Аллагьли бикварна. Бахурли дин, гӀясси-вяси бегӀл секӀаличил гъайкайкӀули, гӀяхӀбал биркьули, вегӀбал батурли шикьрикӀнисир, динна уцбе. Их аятла гьиттира, динна уцбе. ХӀуша Аллагьлизад урухкӀай икӀур, Аллагьлизад урухкӀар, урухчис гӀягӀниар, ихти секӀал дахурли. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀуша дубкӀруму дубкӀути, динна уцбе. Итди Аллагь гӀясикаркьути секӀалици. ХӀуша дубкӀму дубкӀути икӀур Аллагьла полный подчинениелар дерни кварли. Аллагьла хъарбаркь биркьули кварли. Ихти секӀал ваккуй, динна уцбе. Аллагь гӀясиваркьая дим, Аллагьла гӀязабтаци икая дим, итила талихӀ бакку. Дунъялицивра ахиратицивра. Илан хӀязир хӀуша мутӀигӀ дакӀайна, Аллагьла кьадру дахурли, мутӀигӀ дакӀайна викӀули. ГьатӀализ икӀур хӀи итил аятицев: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ХӀуш икӀур Аллагьла дин, гьанна хӀушиб кайвалис, коммунисталла замана букваккурси, гьанна Аллагьлин ишиб абшибра. Их Аллагьла дин дукӀу хабар бебкъал, хӀушани дин буцу икӀур, кьукьнет бадирхъути ил гӀямал тарбархъа. Мисалли, буччалис дерцличил димахъиб сунела кьакьар варкьабити шукьая тиргула. Изал кукра адиркьес викка чинала гъунихъе, чиналли каргула. Итул цараунси шитдир тарма диркьутирра итанни иркьула. Итди гьарилли гьудуцибли вягӀиз виккиси кадур кьукьнет бадирхъути икӀур, динна уцбе. Дин бакӀиби Аллагьла нигӀмат саби. Их буцибли нухкал шукру баркьанна. ولئن شكرتم لأزيدنكم, икӀур дурхъас Аллагь. ХӀушул шукру баркьибли, лебал дин буцибти хӀушиб гьатӀенра лукка. Амма ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Рахли икӀур хӀуша шукру гӀебаркьатили, лебал дин буц хӀебуцутили, хӀушала чархлумаци лералти, гъодахӀдалти, усалдалти хасити дархьалататили, дила гӀязаб дурхъас хъулас саби икӀур, из дунъялливра ахиратицивра. Из дунъялливра гӀялта Аллагьли паргъатти хӀялукка, амма из дунъялли укьала гӀевкӀибла гьатӀанра диркули хидрила итесил къияндалти, динна уцбе. Ил багьандан Аллагьла гъайлия, идбагла гъайли челици, динна уцбе. Ит хъал икӀур: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. ХӀушир халбиркь икӀур, хӀуша душман дихкатцинра, царавалси вагӀерси секӀалицунра лебтира. Аллагьли икӀур хӀуши тал дирцахъиргай. ХӀуша فألف بين قلوبكم. Аллагьли хӀуши бусурманти уцвесад девра лилиле. ХӀушала уркӀбар уцили хидаркьибла хӀуша цаллаца дурхъадер вяхъес кадешира. ХӀятта ит гӀярабталла тев, цаллаца кабуршули ши мекъ, ихъасни ахмурти таман дирхӀугур, ца багьахъур багьанара вуцили цаллаца дирхӀули. Ивара квачиб кьалли, итилинти уцили каварцили, цаллаца дявила хуласни гӀяхӀти хьалбирхис кибижибси биттира. Нишалра, хатӀен икӀур, وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. ХӀуши икӀур жагьаннабла къаттар гӀунни летти, дин уцбе, летти нухка жагьаннабла къаттар гӀунни. ЦагӀанали ца мисал бурсил хӀушаб цӀахан дявил цаялли. Къадда сагӀян гӀяй духъа ца адамла гал хъаллир хъандали. Чивли итти сухӀбатдер музыкара, нишалла неш-хъалира, руцбера, руцби-хурцби кагӀивли, итти лябалли ургалла сабри тезу хъус биркьули, итталла кутӀ билугъули, иттаз нишиб дикитадиркьу чара кнухъунра. Гьанна, алхӀямдулиллагь, ил секӀал цӀахкирил цунсна динта бахъ хӀебичибсиби. Аллагьла нишиб кайхурцу, нуха жагьаннабла къаттарван летте. ХӀятта Рамазан бац хӀябал думбуцар кадуцили чеббатиркуби бусна динти левде. ХӀябал акьуни сахӀ чеббикахъес бегӀ рузби бусне. Акбар, дин уцбе, нухид жагьаннабла балхуннила, Аллагьли нешиб динна абшибли барх балхунничил, ил секӀалли нуха шукр биркьа. Ихъаннизи икӀур Аллагьли, хӀушир сунела аятти дал баян диркьули, хӀуша дархь дицахъес багьандан. Аллагьли сунела аятти дурс икӀур, хӀуша сунела барх балхуни пикри баркьули тидакӀахъес багьандан. ХатӀен икӀур гьитӀилил аятицир: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Муртар хӀушала уркаб къакъи бихъуб икӀур, дирч васнесили, азарти игбиби васнесили, хаслинда тӀярхӀла хӀясилину дурси дихъти шишбеш, ихтацил иргъул икӀур. Адамла гали гьатӀал как баргес кайцайрими икӀур, тӀярхӀла пацӀнацира чурхӀнацир нукьберкала сунни кукра икъуси гьунил севли Ивракла вайхъиб, صلى الله عليه وسلم. Муртар икӀур, париза бегӀл биркьая, суннат бегӀл биркьая, хӀярам бегӀл бати ибли бикӀуси кьукьи бихуб икӀур хӀушала уркаб. Ва бегӀл бати, гӀяхӀси бегӀл бати ибли бикӀуси. أولئك هم المفلحون. Илти савал жинайб биркайти, дин уцбе. Севан нешаб бикканнира, гьабикканнира. Ихси калбуцахъули Аллагьла амрули бакӀайти адамта саб, дин уцбе. Алжиналир биркайти, разидихкалир шурбирхъуйти. АтӀеллис, дин уцбе, Аллагьли цараунси аятициб бурсили сабе. Ивраккацилара, сиддикьунацилара, вегӀсирдил сиддикьси Абу Бакр асхӀяб, цараунсни шагьидунацилара, гӀяхӀбалтӀа динтацилара бирхуй тебли. Нага, дин уцби, хӀушабра иттацил дихус биккаттали, се икӀулел дурхъас Аллагь гӀявдиги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول. Чейхъуннил икӀур хӀушала уркала Аллагьла хъарбаркьай биркьули, кимат гӀеввакӀибли, Ивракла хъарбаркьай биркьули, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Итти саб икӀур Аллагьла чуз нигӀматли риккайтацла барх бирхъуйте. Чека илти, من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Илти саб икӀур ивраккунера. Илти саб икӀур сиддикьунера, чула синда шак дихьухъарли уркӀиб иман кибиците. Илти саб икӀур Аллагьла хьуннил чул гӀямру харж кадаркьите, капуртаци бяхӀил бебкӀибли. ХӀямзат хьунил, Ивракла дудешла уци, цараунсни ЖягӀфар бикӀуйте, хӀятта бирхӀули Ивракла байрахъли буцибли ралхъули. Ца бегӀ някъ чибкайхьулхъали, куцӀа някъли буцибла регӀн икӀур. ГьатӀал куцӀа бегӀла някъ чибкайхьулхъали, кӀел изалти гӀядикайти някъбай буцибли Ивракла байрахъла тишиб икӀур кавшарала кьадар. Итхъали икӀур Иврак, صلى الله عليه وسلم, алжинаяб итти някъбала биргвай дукру мердичибли саирхӀе, валлагь, леб леб икӀур. Ихтиярин тацал аркьа дихьус биккаттал, дин уцве. Ихти цараунси хьун буквакун ишаб. Севан нишала дахъри цараун пикри дикӀули хьунира. Аллагьли нишацци бурсил сабе. Аллагьлар амру, Ивраклар амру биркьайте. Илти ивара кичи ахъри, дин уцве, из дунъялли чула синда банахь гьабиркьусни, изалла дин кьимматла алжинал биркусни, чузи синда вайдик гьабиркусни адамти саби. Илтаци варх иху икӀур. Изалти шагьидуни итти саби. Изалти сиддикьунти саби, чула марли уркӀи кавицули Аллагьла хьунила гьандурхахъите. Илтаци варх ихъуз бикки адам икӀур, Аллагьлара, Аллагьла Расуллара амрурти делкъай икӀур.